Signora, la mia formosa, la quarta, quinta de misura del seno. Beata ela. La canotiera. La se pica cusì, el naneto che riva apena, apena sul coso. Parte el tran, el naneto perde l'equilibrio, va indrio. Frena de colpo el tran, el naneto va co la testa soto el braso, pam. Ma cara, che rasa de odore, che... E che te la smeti de spingere? No, no, signora, qui io che, e me spinge, e mi go perso l'equilibrio. Se mete composto, che dixe, varda, e rive a me fermata, che io, e mo paso, che... Lu a parte de novo el tran, se tien fiso, frena de novo el colpo, trum, co la testa soto el braso, no, mama cara, che rasa de odore, che... E i la meti, spinge, no, no, signora, me spiace, che, e qui io, e me spinge anca lu. Deso quelo, el sa che la me fermata, se no me fa corajo, parché io, parché digo che cosa? Ma la frena de novo el colpo, e va co la testa soto el braso. Però, che deodorante la meti, signora, me scusi, parché mi sono un po' volgare, che el profumo se mete soto e asele. A mi, io subito, mi me meto Biancaneve e i sete nani, e me fa na cortesia, i nani, sì, e disegnai, e so botiglia, sì, e prove a contarli, parché cosa che xe, bisogna esare uno ed xe morto.